Mari mari pu che, mari mari pu lamngen, mari mari pu pichike che, tati apoyapalu fachantü wesale patachi mülepay tachi waria mu. Kellupapefiñ ta pu peñi, presotukuñmaeiñmu ta wingka. Fachantü nga mülepay, kompañapapefiñ pu peñi kom mülelu. Kom mülelu fachantü, allkütuaymün, allkütupe engün tati küpanolu. Küpanolu, allkütupe engün pu peñi pu lamngen. Fachantü ta nga küme antü miyawiñ tati pu peñi. Femngechi dungu mu ta apaliwkiñ pu peñi pu lamngen. Eymün nga kom mülelu waria mu, kom chuchi waria mu allkütupe. Kom tati kom füreakolechi pu peñi, ngillatuñmayafimün, kelluafimün, llellipuñmayafimün. Kom dungu nga kiñe che dungu no tati kom trawün, kiñe mollfüñ reke trawüliyiñ tati pu peñi pu lamngen. Fachantü nga wesalepan tüfa, petu dungupan ta kom tañi allküpe, presidente tañi allküpe, tami tüfeleymün tami lewel fotochi ko weñefe, kom weñenetimu, koyla kapuy, koyla kalimu. Miliko tukulelkeymu pu peñi. Miliko fachantü tüfey. Mülealu ta miliko wentru alukünuy ta pu peñi pu lamngen. Newentuiñ pu peñi. Newentuchiñ pu peñi, newpeymün. Kellumuan. Llellipumuan. Femngechi miyawan fachantü pu peñi, feychi dungu mew. Afkadipafiñ pu peñi. Presotukuniengelu pu peñi pu lamngen. Kelluafimün, llellipuaymün pichike che. Kom pu fütakeche longko machi. Werken, kom, kom pu peñi pu lamngen, femngechi may pu peñi, mañumuwayiñ pu peñi, kom ngülüpalu tüfa, tachi lof mülepalu engün, kom, iñche nga mañumafiñ engün pu peñi pu lamngen, chaltu may. Marichiwew. Estamos hoy día, asistimos a una ceremonia que convocamos la semana pasada en solidaridad con los hermanos que se encuentran, que los tienen secuestrados en las diferentes cárceles que existen en el país, mandatados por el gobierno, por el Estado chileno. Nosotros desde aquí, desde Temuco, desde el corazón de Temuco, estamos denunciando todos los atropellos, la militarización que existe en las comunidades, en el Puelmapu, que también lo están pasando mal. Y hoy día, en conmemoración del día 12 de octubre, donde llegaron los ladrones de Europa a llevarnos toda la riqueza, por eso estamos aquí también de pie, para decirle que nosotros no nos rendiremos jamás, siempre vamos a estar con la frente en alto, y porque tenemos las manos limpias, podemos tener tierra en los dedos, pero no tenemos las manos manchadas con sangre como la tienen ellos. Así que, fey ka müten, marichiwew, marichiwew.